Ka tjukurpa nyangatja irititja tjitji tjuṯangku kulilpai. Kunkunarinytjikitjangku tjana tjukurpa nyangatja kulilpai munuya kuliṟa kuliṟa kunkunaripai. Ka tjukurpa nyangatja wiṟunya nganaṉa kulilpai. Tjukurpa nyanga paluṟu alatji wangkanyi, kuṯaṟara pula kunyu anangi. Ka kuṯangku tjinguṟu tjitji kuḻunypa aṯunymankupai, nyiṯaṟara kuḻunypa, tjitji puḻka wiya tjinguṟu. Paluṟu palunya aṯunymankupai munu paluṟu pula tjungu ankupai maḻuku. Munu ngulalta paluṟu pula wirkanu. Tjinguṟu pula puḻi waṟa ukalingangi. Ka kuṯangku nyara kuranyu paluṟu anangi ka maḻawanu tjitji kuḻunypa pitjangi. Ka nyara palula kanyaḻa puḻka mulapa nyinangi munu tjitji panya palunya nyangu. Munu palunya mantjinu ampuṉu munu mantjiṟa putangka tjarpatjunu. Ka kuṯa panya watarku ma-ukalingangi tjaṟukutu munu kunyu maḻakukuturira puṯu nyangu, “Ai, tjitji panya yaaltji?” Maḻaku katukutu ma-wirtjapakaṟa puṯu nyakula ngalya-wirtjapakaṟa puṯu mulapa nyangu munu kunyu nyangu, “Ai, nyangangka panya ma-pakaṉu kanyaḻa puḻka mulapa.” Munu ma-waṉaṟa nyangu mulapa alatji nyangangka puḻi kutjupangka ma-tatinu ngaṯa. Ka kunyu kuṯa panya nyinakatira ulara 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 ankula ngurangka wirkanu. Kuka ngalkula mungartji-mungartjirira ulangi palumpa tjituṟu-tjituṟuringi. Kunkunarira ngarikuringu paluṟu munu ka kunyu waḻpangku panya, waḻpa puḻkangku. Paluṟu ngaṟala kulini waḻpa puḻkangku kati-katingi panya inma inkanyangka. Tjitji paluṟu kunyu nyakupai mungartjirira tjinguṟu kanyaḻa paluṟu itiwanu ankupai palulawanu. Ka kunyu ngaṟala kulilpai ngaṯa kuṯangku panya. Ka kunyu tjitji paluṟu alatji wangkapai, “Kuṯanya, kuṯanya, iyanku.” Ka kunyu kuliṟa kulilpai, “Ai, ngayuku maḻanypangku inkanyi,” munu kunyu puḻkaṟa ulara, ulara, ulara kulilpai ngaṯa. Paluṟu kuṯa waṟu tiliṟa nyinanyangka nyaku munu nyakula ulapai. Ka kunyu aḻi mulapa pakalpai tjiṉṯukutu munu kunyu pakaṟa piṟuku ngurilpai. Tjina nguriṟa maḻu kutjupa tjuṯa kunyu kanyaḻa kutjupa tjuṯa wakalpai, puṯu nyakupai, wiya. Piṟuku kutjupa wakalpai, puṯu mulapa kunyu palunya ngurilpai. Rawangku kunyu paluṟu nguriningi ngaṯa. Ka kunyu maḻu paluṟu mungaringkula itiwanuṯu anku palulawanu. Munu piṟuku puṯu nguriṟa nguriṟa kuka wakaṟa pauṟa ngalkula kulilpai nyinara, “Yaaltjiringu mulapa ngaḻṯutjara?” Puṯu nguriṟa nguriṟa ma-ngaripai kuka ngalkula. Ka kunyu waḻpangku kati-katipai paluṟu ulanyangka. Ka kunyu mungaringkula palula itiwanu kanyaḻa panya ankupai. Ka kunyu ngaṟala kulilpai, “Ai, inkanyi inma ngaṯa watjil-watjiltaṟaṯu.” Nyakula kunyu kuṯa nyakula inkapai, “Kuṯanya, kuṯanya, iyanku tili tjuṟa ngarinyi,” ngaṯa. Ka kunyu kulilpai, “Ai, nyangakutu ilawanu nyangaṯu inkanyi.” Munu kunyu ulara, ulara tjiṉṯukutu pakalpai. Munu kunyu ma-nguriṟa, ma-nguriṟa puṯu mulapa kunyu ngurilpai. Maḻu kutjupa tjuṯa tjukutjuku tjuṯa wakalpai, kanyaḻa kuḻunypa. Ka kunyu paluṟu, kanyaḻa nyanga kutjupa kunyu puḻkanya mulapa. Puḻka mulapa kunyu paluṟu. Munu paluṟu parari aḻi ukalingkula paluṟu parari puḻi kutjupakutu ankupai, kanyaḻa panya paluṟu. Munu parari kanyilpai. Rawangku kunyu ngurilpai puṯu. Munu kunyu ulapai. Ka kunyu tjitji panya kanyaḻangka panya unngu nyinara tjitji puḻkaringulta. Puḻkaringu kunyu. Ngula mulapalta kunyu paluṟu kulini, “Yaaltji-yaaltjingkuṉa nyakuku?” Tatilpai puḻi katu munu kunyu nyakupai nyaratja ukiṟi ngalkula ananyi kanyaḻa kutjupa tjuṯangku, maḻu tjuṯangku. Nyakula, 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 ka kunyu maḻu ngunytju tjuṯangku walatjunkupai, maḻu mulapa tjuṯa panya walatjunkupai, kaya ukiṟi ngalkupai. Ka kunyu nyakupai, munta maḻu tjuṯaya, munta kanyaḻa kuḻupa tjuṯaya. Ka paluṟu ngurilpai mulapa palunya. Ankula ngaripai, munu kulilpai panya palunyatju paluṟu itiwanu ankula inkapai. Ka kunyu kuṯa panya ulara ulara ngaripai ngaṯa. Ngulalta kunyu paluṟu kulini, “Yaaltji-yaaltjingku mulapaṉa nyakuku?” Munu kunyu puḻi katulta tatinu. Puḻi katu mulapa, kunyu puḻi nyara palula kunyu kuḻpi ngaṟangi. Kanyaḻa panya paluṟu ngaripai. Ka kunyu paluṟu wirkaṟa kunyu paluṟu walunyangu tjiṉṯukutu. Ka kunyu kanyaḻa panya unngu ngarinytjatjanu pakaṉu. Munu kunyu nyaa ngaṯa tjitji paluṟu mantjinu munu tjuningka tjunu putangka panya. Ma-pakaṟa kunyu tjiṉṯukutulta nyinangi. Ka kunyu panya palumpa kuṯangku panya puḻi puḻkanya mantjinu. Munu kunyu panya walunyangulta nyangatja ma-nyinanyi pakaṟa, tjaṟukutu nyangangi maḻu kutjupa tjuṯa kanyaḻa kutjupa tjuṯa ngalkunnyangka ukiṟi. Puḻi panya puḻkanya mulapalta mantjinu. Munu kunyu panya palumpa kulini, “Yaaltji mulapaṉa atulku, kataṉa atulku, nguntiṉatju ngalku?” Panya ngunti atunnyangka munta ilupai kula. Ka kunyu puḻi puḻkanya mantjinu munu kunyu panya palunyampa nguntingka nyanga mulapalta waṉingu. Ka kunyu panya palumpa kuṟu kuraringkula maḻu panya kanyaḻa panya paluṟu wati-punkaṉu. Ka kunyu warpungkula paratjaka ngalyatjaka mantjiṟa katuṟa nyangu ngaṯa maḻu panya paluṟu kunyu. Tjitji panya paluṟu kunyu ngaḻṯutjara alatjiṯu. Miltji kunyu waṟaringu ngaṯa. Miltji palumpa waṟaringu. Pina kuḻu kunyu maḻu puṟunyaringu, kanyaḻa puṟunypa waṟa inyutjara. Munu palumpa puntu panya inyu tjuṯa. Maḻungku kanyintja kanyintja inyu pakaṉu ngaṯa. Ka kunyu kuṯa panya ampuṟa ulara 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 tjaṟukutulta wirtjapakaṟa ma-tjunu mantangka panya wirkaṟa waṟu tiliṉu, yuu tjunu, waṟu tiliṉu. Munu panya palunyalta waṟungka panya paluṟu kulkungka panya nyaaṉu uwankara alatjiṯu. Maṟa panya waṟungka nyaaṉu, kuḻuntanu, miltji panya, pina panya uwankara. Ka paluṟu ukiṟi ngalkuntja ngalkuntja ngaḻṯutjara paḻtjatjiratja nyurka-nyurka alatjiṯu. Ka kuṯa panya ngaṯa puḻkaṟa ulangu. Ulara, ulara, ulara palunya uwankara lipulanu. Nyaangka panya, nyiṯi panya nyaa muṯurkangka palunya nyiṯinu. Maṟa uwankara kuḻuntaṟa, kuḻuntaṟa, tarka palumpa, tjaḻpa kuḻuntaṟa kanyini ngaṯa kunyu palunya tjiṉṯu maṉkurta nguwanpa. Munu paluṟu rawangku alatjingaṟa alatjingaṟa ngaṯa tjitji palunya uwankara lipulanu ngaḻṯutjara. Ka kunyu kanyaḻa panya puḻka paluṟu iluntanu, nguriṟa nguriṟa kunyu paluṟu nyangu ngaḻṯutjara. Ka kunyu kuṯangku panya mantjinu, ka kunyu tjitji panya wiṟuringu uwankara, tarka kuṉpuringu, maṟa uwankara, pina panya kulintja uwankara, kuka ngalkula ngalkula, kapi tjikiṟa kuṉpuringulta. Panya palumpa ngura panya palula nyinanytja wiyalta. Ngura kutjupakutu katingu talikutu parari. Maḻaku pitjanytja wiya, panya kanyaḻa tjuṯa mantuya puḻingka nyinapai. Ka paluṟu kuliningi, “Palya ngayulu karukutu talikutu katiku parari munuṉatju paṯu kanyilku ngaṯa aṯunymaṟa.” Uwa.